جی السلام علیکم فرینڈز، welcome to our YouTube channel پنجابی شوق۔ تے جس طرح کہ ٹائٹل دیکھ کے تہانوں پتا لگ گیا ہونا جناب کہ میرے ڈاگز دوپہر کے ٹائم کس طرح رہتے ہیں۔ تے ایہہ چیک کر لو جی، ٹھیک ہے، بلا بیٹھا جی، ٹھیک ہے، تہانوں واری واری چیک کرانا۔ کوبرا، ایہنوں ایتھے بنھی دا آ تاکہ ایتھوں آؤن والے بندے نوں گیٹ ول ایہدی نگاہ جلدی پے جاندی ہے۔ ایہہ سٹارٹ ہو جاندا ایتھوں، فیر دوسرے سارے ایہنوں دیکھ کے بولنا شروع ہو جاندے آ۔ نال ہی ایہنوں بکروال نوں وی ایس سائیڈ تے ایس کر کے بنھدے آ کہ ماڑی جیہی بڑک ہووے دیوار والی سائیڈ توں، تے ایہنوں پتا چل جاندا اے، بولنا سب توں پہلاں دوویں شروع کردے آ۔ ایہہ ہن نس بھج کے آئے آ جی، ٹھیک ہے۔ اور تسیں صبح والے وی لاگ چ ویکھیا ہونا وا، تاں ہلے نا گھرکن لگے ہوئے آ۔ ایہہ تاں ہن میں بنھیا ای ہن، ایہہ کھلا سی حویلی دے وچ وی، اوہ پہلے بنھیا سیگا۔ جگہ نیچے گلی کر دتی آ، تہانوں ویڈیو نظر آ رہیا ہونا، ٹھیک ہے۔ پانی ترونک دتا آ، پھٹے گلے کر دتے آ۔ اک پھٹا باہر پیا وا۔ ایہہ پھٹے ایہناں دے بہن واسطے نیں، ایہہ سپیشلی اوہناں ڈاگز واسطے ہوندے آ جنہاں دے اپنا نا ہووے، جداں ایہدے وال آ نا بکروال دے، دیکھو ایہناں جاتے آ، فیر ایہناں دے وال نہیں خراب ہوندے مٹی شٹی دے وچ نا، تے ایس کر کے فیر ایہہ پھٹے چڑھ کے بہہ جاندے آ۔ ایہہ گھٹ ہی بہندا وا، زیادہ نیچے بہندا آ۔ آ راکی جیہڑا پھٹے چڑھ کے بہہ جاندا آ، ٹھیک ہے۔ تے تسیں ایہہ ایدھر جیہڑا ہیگا آ، ایہہ مرغی ساڈی، اوہنے چوزے کڈھے ہوئے آ، ٹھیک ہے۔ تے اوہنوں تاڑیا ہویا ٹوکرے تھلے۔ تے ایہہ تہانوں میں چیک کرا رہیا، جس طرح دیکھو ساری جگہ نیچوں گلی کیتی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ گلی کر کے تے اوتھے اپنا ٹھنڈی ہو گئی نیچے۔ اپر دا سین تہانوں دکھانا جی۔ تے ایہہ جی بلا، ٹھیک ہے، بلا وی ایتھے سکون نال کھرلی دے نال لا کے بہہ جائے گا۔ دل کردا کدے اتے چڑھ جاندا، تھلے کر دیندا۔ میرا ارادہ بندا نہیں، صاف سوف تاں کیتا سی، فیر چوزیاں نے گند پا دتا۔ چوزیاں دے اسیں کھولھنے ہی نہیں ہیگے، اوہناں نوں پنجرے دے اندر ہی رکھیا کرنے، اوہ باہر نہیں کڈھنے ہیگے، اوہ گند بہت پاندے آ۔ ایتھے جالی لا دیاں گے، جالی لا کے اوہنوں بند کر دیاں گے۔ تے کھرلی جیہڑی ہیگی ہے، میرا ارادہ بن رہیا اوتھوں بند کر کے نا چنگی طرح صاف کر کے تے اچھے طریقے نال اک دفعہ دھو کے، تیزاب تزوب نال دھو کے، میری صلاح ایہنوں پانی دی بھر دئیے تے کتیاں نوں ایس سائیڈ تے کنڈیاں نال بنھ دئیے۔ ایہہ تسیں کمنٹ کر کے دسیو مشورہ کیسا ہے، ٹھیک ہے۔ ایہہ کنڈے تے لگے ہوئے آ جانوراں والے، سردیاں والے۔ میری صلاح ایدھر بنھ دئیے کہ جے کھلے کر کے جیہڑا چھال مار کے آپے پانی دے وچ وی وڑ کے بہہ جایا کرن، جنہاں گرمی لگے۔ تے دسیو کہ اوہ آئیڈیا ٹھیک آ کہ آیا نہیں ٹھیک، کیونکہ میں دن ٹائم تے کتیاں نوں نہیں نوانا، تہانوں میں پہلاں وی دسیا سیگا۔ ہن دیکھ لو، کوئی وی ڈاگ میں نوایا نہیں ہیگا۔ اگے پانی چھڑکیا تے کجھ چھٹے بلے تے تھوڑے جیہے پئے آ۔ میں یا صبح پہلے ٹائم یا فیر شام ٹائم، اپنا مغرب توں بعد دن ڈھلے، ٹھیک ہے، جدوں ٹھنڈا ہو جاندا موسم، کیونکہ جسم ایہناں دا گرم ہوندا وا تے ٹھنڈے تتے نہیں ہوندے ہیگے فیر۔ آ جس طرح کہ تسیں ہن ویڈیو چ ویکھ رہے ہو، آ راکی اپنا آرام نال پھٹے چڑھ کے بہہ گیا۔ پھٹا گلا سیگا، ظاہری سا نظر آ رہی ہے کہ لکڑ جیہڑی ہیگی خشک ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اپر دا تاں سین دے اپر پنکھا چل رہیا دیکھو۔ تے ان شاء اللہ تعالیٰ آپاں ہن انتظار سی کہ عیدوں بعد جاواں گا، تے بلے نوں مکھی تنگ کر رہی ہے، تے اوہ گاڈر تے لیا کے لاواں گے آپاں نا اپنا۔ اودھر لاسٹ گاڈر دے اپر اک پکھی آندی دو پراں والی، اوہ ساری ہوا ایدھر نوں سٹیا کرے گی، عین فل برانڈے چ ہوا ہی ہوا ہوئے گی۔ ان شاء اللہ اوہ پکھی لان دا ارادہ ہے، کیونکہ ایس پکھے دی ہوا نا ایتھے مینوں تے آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تے بہرحال ایہہ ہے کہ سارے ڈاگز واسطے جے ایدھر وی بنھنے ہون، ایدھر وی رکھے ہون، تے اوہناں واسطے کافی نہیں ہونی ہیگی، گرمی ہے کافی۔ پچھلے سال میں کھڈیاں دے وچ رکھے سی، جیہڑے کیج بنوائے سیگے گرمیاں دے وچ، مگر ایس دفعہ اپنا میرا نہیں دل کیتا، کیونکہ لڑکا میرے نال ہوندا سی ساڈے قاسم، تے اوہ چلا گیا چھڈ کے، اسیں ہن کلے ہو گئے، ڈیرا ساڈے کلیاں دے کول ہی آ۔ ایس کر کے اسیں نا فیر ڈیسائیڈ ایہہ کیتا کہ ایہناں نوں اپنا اسیں ہن ایتھے براندے چ کریے۔ گاواں دوپہر ٹائم درختاں دی چھاں ہوندی ہے تھلے، آہ درخت لگے ہوئے آ ایتھے ریڑھی تے اگلی سائیڈ تے، اوہ وی تہانوں دکھانا، گاواں تے اوتھے بنھی دیاں آ۔ تے جانور جیہڑے ہیگے سارے ڈاگز میرے، ایہہ میں ایتھے پانی شانی ترونک کے تے اپنا اندر کر دئی دا ہیگا۔ تے جس طرح کہ پہلے دسیا، اج میں جانا کتے اپنا رشتے دار ول، تے نہیں تے ان شاء اللہ تعالیٰ میں اپنا نا اج پروگرام سیگا، نہیں تے کل اسیں آن کے سپرے کراں گے، تہانوں اوہ وی وی لاگ شیئر کراں گے کیہڑی سپرے کری دی ہے۔ اج تسیں ویکھدے ہونے وتھاں چتھاں ان شاء اللہ وی بند کرا دینیاں یا چونا وغیرہ کروا دینا ایتھے وی۔ تے ایہہ جیہڑا ہیگا سارا ایریا، ایہہ جنا وی کمرا پورا ہیگا، سارا ڈاگز نوں دے دتا ہیگا۔ ایہہ راکی بیٹھا بڑا ماشاءاللہ مست ہو کے، ٹھیک ہے جی۔ ایہہ ویکھو ٹھنڈی جگہ، یقین کرو ایتھے مینوں آپ، میں پکھے تھلے کھڑا نا، مینوں بڑا سکون محسوس ہوندا۔ آ پکھے تھلے کھڑا نا، ہتھ ہی نا لا لاں کتے پکھے نوں ایس ٹائم۔ ایہہ دیکھو، تے اوہ کیونکہ تھلوں ٹھنڈک ہیگی، جو کچی جگہ دی ٹھنڈک آ، ایہہ پکی جگہ تے نہیں ہو سکدی ہیگی۔ پکی جگہ دا سیک ہوندا وا، کچی جگہ دی ٹھنڈک ہوندی ہے، ٹھیک آ۔ تے ایہہ جی ہن ایہناں دا صبح دا بھوجن وی آ گیا، ٹھیک آ۔ تے ہن کیہڑا بھانڈا کیہڑا لبھاں ایہناں نوں، میں ایسے دے وچ ہی پا دیواں۔ چلو ایہناں چ ہی روڑھ روڑھ کے پا دینے آں اسیں۔ پانی تاں ہن رکھیا تے چلو پانی فیر رکھ لاں گے۔ تو ایس کر کے جیہڑا نا اپنا ایہہ کری دا ہیگا سارا سسٹم۔ بسم اللہ۔ تے ایس کر کے جیہڑا نا اپنا ایہہ ہن اندر کیتا ڈیسائیڈ، کیونکہ ایتھے سکون بڑا آیا جانوراں نوں۔ ٹھنڈا کر کے ریلیکس ہو گیا کہ مونہہ اگے نہیں اڈیا ہویا سیگا۔ ایہہ ددھ نوں گھٹ ہی لائک کردا، ددھ دہی نوں، زیادہ گوشت وغیرہ ہی کھانا پسند کردا ہے۔ تے بلا ہو گیا، راکی ہو گیا، سٹیلا ہو گئی، ایہہ ماشاءاللہ خوش ہو کے دودھ وی پی لیندے آ جی۔ ایہہ میں تہانوں دکھا نہیں رہیا، میں تے ویڈیو بنا رہیا سیگا تے اوہ بھائی میرے نے اپنا مینوں اشارہ کیتا کہ ایہہ وی پا دے ایہناں نوں، کیونکہ سانوں جلدی اے۔ تہانوں دسیا جس طرح کہ پہلے وی وی لاگ دے وچ کہ اج میں جانا کتے، تے اس کر کے ذرا جلدی اے۔ ہن کولے تے ہور وی ہیگے نیں، میں لبھ کے لیاؤنا آں، ٹھیک اے۔ مٹی دے کونڈے لینے سیگے وڈے، میں گیا سی لین واسطے، ملے نہیں، کیونکہ ایہہ ذرا نا جیہڑا مٹی دا کونڈا نا، اوہدی تے کیا ہی بات اے۔ ایدھر نوں کریں، اوئے بھولیا پرے ہو جا۔ اوہدی تے کیا ہی بات اے، اوہدے تے نظارے ہی وکھرے نیں، مزے ہی وکھرے کہہ لو اوہدے تے۔ کہن توں مراد ایہہ آ کہ اوہ جیہڑی ٹھنڈی چھاں ہوندی اے نا، اوہ ٹھنڈک ہوندی نا، اوہ ایہناں سٹیل دے برتناں چ، ایہناں چیزاں چ نہیں ہیگی، جو اوس مٹی دے اپنا برتن دے وچ۔ ویسے وی شفا ہوندی اے۔ ٹھیک اے، جانور بیماریاں توں وی محفوظ رہن گے اور صحت مند وی رہن گے۔ تے میں کولا اک ہور لبھیا جی، کچھ ایدھر ککڑاں دے کھڈیاں دے وچ رکھے ہوئے آ۔ تسی اک منٹ ذرا ہولڈ کرو تے میں ذرا اینوں پانی مار لواں۔ تسی اونا تے چینل سبسکرائب کر لو، نالے لائک شیئر کر دیو دوستاں نال وی، ٹھیک اے۔ تے میں ذرا کولے اک نوں پانی مار لواں یار، تے کمنٹ لازمی کر کے دسنا جے جناب کہ کیسا لگا جے اج دا وی لاگ۔ میں کہیا کمنٹ کر کے لازمی دسنا جے کہ کیسا لگا جے اج دا وی لاگ، کیونکہ شوق جو کرنا وا، فیر جنی کو رب توفیق دیوے، کوشش کرو اونا کو اچھا کرو، ٹھیک اے۔ ہلو، چوچے دودھ پی رہے، اوہ تے پین لگ پئے، چوچے اج پین لگ پئے۔ اچھا، چوچیاں نوں بڑا چسکا دودھ پین دا۔ ادھا پاؤنے آں سٹیلا نوں۔ ویسے تاں ماشاءاللہ رجے پئے آ، سویرے وی روٹیاں پائیاں تے چھڈ کے تے پرے ہو گئے۔ ہن ادھے کو میں چوچے نوں پا تی۔ لو بلا جی، نوش فرماؤ جی۔ ٹھیک اے، تے ہن ٹھنڈے ہو کے، ریلیکس ہو کے، ایہہ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، راکی نے فنش کر لیا جی۔ راکی وی بڑا اچھا بچہ وا۔ ماشاءاللہ خوش ہو کے کھاندا پیندا آ۔ شروع شروع چ اک دن ایہنے مینوں تنگ کیتا، بہرحال فیر ایہنے کہیا نہیں سوہنیا، مینوں لگدا تیری مننی پینی اے۔ کہندا پنڈی توں چاہ پیتی، تیری من من زندگی تباہ کیتی۔ ایہنے کہندا ہن تیری مننی پینی اے، بھاویں زندگی تباہ ہووے، جو مرضی ہووے۔ ہن فائنلی واری آ گئی سٹیلا دی۔ سٹیلا، لا لا لا، پی لا۔ دل کرے گا تے پی لئیں۔ تے ایہہ جی ٹھنڈی چھاں، ٹھیک اے۔ ایہہ راک نوں میں پایا ہی نہیں، ایہنے پیتا ہی نہیں، ایہنوں رکھدے آں۔ پی لیا تے تیری چنگی گل ہی اے یار۔ اج دل خوش کر دتا یار، اگے تاں دودھ نوں منہ نہیں لانا توں، ہیں؟ کل سیرپ پیتا، لگدا اثر کر گیا۔ ایہہ تاں بہت اچھی بات اے۔ خوش ہو کے نہیں سی دودھ پیندا، اج ایہنے نہیں پیتا۔ تے سیرپ جیہڑا ایہناں نوں میں دتا وا جناب، اوہ میں تہانوں نیکسٹ ویڈیو چ دساں گا، ٹھیک اے۔ اونی دیر تک تہانوں میں تھوڑا جیہا سسپینس پا دیواں۔ جیہڑا ایہناں نوں میں سیرپ دتا، میں تہانوں دکھا دینا آں، ٹھیک اے۔ تے ایہدی ڈیٹیل جیہڑی نیکسٹ ویڈیو چ دیواں گا وی، تے نالے تہانوں دساں گا وی کیہڑی چیز دتی ہیگی اور ایہہ کنے دا وا، سستا کہ مہنگا وا، عام بندہ وی دے سکدا یا صرف اک اچھا شوقین لوے۔ اچھا شوقین نہیں کہہ سکدے، اک مطلب کہ نارمل بندہ وی، جیہڑا کئی دوست کہندے نیں ارسلان بھائی زیادہ خرچہ نہیں کر سکدے، تے اوہناں واسطے اسپیشلی ایہہ دساں گا کہ کیسی چیز ہیگی آ، کیونکہ بہت ساری میڈیسن نیں، بہت بہت مہنگیاں وی آ اور بہت بہت سستیاں میڈیسن وی ہیگی آ۔ میرا تے کم ای ریلیٹڈ میڈیسن دے سی، تے ہن تے میں چھڈ دتا خیر، بہرحال لیکن فیر وی بندہ پڑھیا تے بھلدا نہیں نا ہیگا۔ تسی ایہی چیز نوں ویکھدے آ، تہانوں میں دساں گا کہ تسی کیہڑی میڈیسن استعمال کرو تہانوں سستی پئے گی، کیہڑا انجیکشن استعمال کرو سستا پئے گا، اوہ میں تہانوں دساں گا۔ جس طرح تسی آکسیڈل وغیرہ اینٹی بائیوٹک استعمال کردے، 300-350 دا انجیکشن پیندا ہیگا، تسی استعمال کردے، کہندے ارسلان بھائی ایہہ تے بڑا مہنگا پیندا، کوئی ٹریٹمنٹ کرن لگے۔ جس طرح میں اک دن پچھے اک دوست نے اپنے گوجرانوالے نوں کال آئی، جناب ایہہ ڈوگ دا ٹریٹمنٹ کران گئے آں۔ اصل گل ایہہ اے کہ جیہڑے ویٹرنری ڈاکٹر نیں، کئی ڈاکٹر اچھے نیں، ٹھیک اے، ہر بندے دا اپنا حساب ہوندا، مگر کئی چارجز وی بہت لیندے نیں، ٹھیک اے۔ تے ساڈے ایتھے ماشاءاللہ ہیپی پاز والے نیں، اپنا اقبال سٹیڈیم، ڈاکٹر عمر صاحب، اسامہ بھائی، تے اوہ اپنا پیشنٹ نوں پیشنٹ سمجھ کے ڈیل کردے ہیگے، یقین کرو، بڑی خوشی ہوندی اے مینوں، تاں ہی بہت پسند نیں، بہت اچھے لگدے آ مینوں دوویں۔ میں جانا اوہناں انٹرویو وی کرنا، تہانوں دکھاواں گا ویڈیو۔ اوہ پیشنٹ نوں پیشنٹ سمجھدے آ، ٹھیک اے۔ تے بے تکے نہیں، مطلب جیہڑا ہوندا کئی ویٹرنری ڈاکٹر ایس طرح کرن گے کہ جی مطلب جے کسے دا 10اں چ سردا وا تاں اوہنوں 100 لوا دینا، نہیں۔ ایہناں دا جتھے جتھے کسے دا جداں سردا ہووے نا، اوداں دا ٹریٹمنٹ دین گے، اچھا ٹریٹمنٹ دیندے آ۔ میڈیسن تسی اپنی لے کے آنی، تہاڈے سامنے اوہناں نے میڈیسن لگا دینی، کوئی اوہناں نے اپنے کولوں نہیں کہنا کہ اسی آہ وی لا دئیے، آہ وی کر دئیے، نہیں۔ میڈیسن وی تہاڈی ہوندی، ٹریٹمنٹ وی اچھا کردے، ڈائگنوز وی ماشاءاللہ بڑا اچھے طریقے نال کردے ہیگے۔ تے ایس نال اپنے ویر نوں اجازت دیو، دعاواں چ یاد رکھیو، فیر ہسدے وسدے رہو۔ کمنٹ کر کے دسیو اج دا وی لاگ کیسا لگیا جے۔ تے نیکسٹ تسی، میں تہانوں پہلے وی دسیا، کس طرح دی بریڈز دے متعلق انفارمیشن چاہندے ہو، کس طرح دی ویڈیوز ویکھنا چاہندے ہو، کمنٹ سیکشن چ لازمی دسیو۔ ان شاءاللہ ہن میں فری ہو گیا، رمضان شریف نکل گیا، جے اللہ خیر کرے تے ہن باہر نکلاں گے تے اچھے اچھے وی لاگ لے کے تہاڈے واسطے حاضر ہوواں گے۔ اجازت دیو اپنے ویر نوں، دعاواں چ یاد رکھیو۔ اللہ حافظ۔